Baru bibun yigbɛ te ba soka ONG Deeman Kĩru, Benɛ ka Nigeria temɔ, bera ba kĩa ye n kua asibiti, baturen wɔ̃ɔ 2021n suru itasen sɔ̃ɔ 6, bu waana Kɔsubɔsuɔ, Nigerian Baru temɔ. Mba gari dari? Ba kĩawa mɛ̀n di ba ka busukunu kua ba ben yigbɛ te swĩi, ta n de ka sãa te ta deeman gari wunanamɔ, n mam kere yasi doo dooka ye sa mɔ bɛsɛn Baatɔndu sɔɔ, Baru biru sɔɔ, saa sà n tɛ̃ sua tɛkɛ, sɛ̃sɛ̃nu, kiaru, wuru, gida, sen ka gira, yen tie kpuro, mɛ̀n saka ba ko kpĩ sanam ka sanam ba n da waanɛ bu ka yasi ni tau yara, mɛ̀ handunia gooru nnɛ ye ko ka kpĩ ya n ka yɛ̃ ye Baatɔnu raa mɔ gia yasinun bera gia. Ben Baru tem wirugiin gbankɔkɔwɔ, sa soka Baru tem local governmentiɔ, wi u sãa chairman, wigin gbankɔkɔwɔ, ben mairiewa sa sokumɔ mi, miya tɔn be ba da ba yinna yeru kuana. Ye samaa ya sina ya kpa, yigbɛ te ba swĩi mi sa ka tɔkɔ ka wɔnɔsu, Kpara wɔru ge, Gure ka Koora, wi ba kua yigbɛ ten wirugii, ba durɔ sokumɔ Alaji Lawani Seidu Birisɔ, a n kĩa sokuo Turaki, wiya samaa dam koosia. Yen sɔ̃ na Gusunɔ siara gem gem, wi u ka sun tɔ̃ɔ teni tura, te gisɔ sa mɛnna su ra su deema tau yara. Ma na wura na kɔm bɛsɛn sinambu kpuro, na dam ba wure kpuro, tɔn biru mɔ ka nɔn ke te ba yigbɛ teni ka sãawa, sa ka kpĩa sa ka mɛnnɔ geni sãa gisɔn tɔ̃ru. Min di ba wiya ba ka wa ba ko ka sun somi. Gusunɔ u ku de n kpe. Sa ka ye sɔɔ seewa kpuro, Gusunɔ u ku de ba ka sun wɔ̃sira. Wa Gusunɔ u de ma ye u sun ye wɔlle sua. Saa deeman gari yeya yi ka tɔn be mɛnnɛ, yera ba kura, dam bi ke Sabi Kpasi, Yasikirun sunɔ, u ka samaa yaayasiamɔ. Bɛsɛn deema su ye nɛnɛ, ya n dam mɔ, ya tura bibu bu ka sɔma wa. Sɔma ya ǹ wãa mini tɛ̃. Wesi tɛni ma sa ye nɛni ka gem, ya bɛɛrɛ mɔ. Bɛsɛn tɔn kurɔ be mɛɛrio mɛ̀n saka ba ka yarima, yãa ni nu ǹ bɛɛrɛ mɔ ro? Ya kpã, maa bunu mɛya ka yara kpuro, Bokotubu mɛ, Baatɔnuwa mini i gem mɔ. Sa samaa kanamɔ, na bɛsɛn sinambun nɔ, na ka bɛsɛ kpuro kanamɔ su de su bɛsɛn Baatɔndun deema yen yãnu su ye gee wɛ̃, sa n da ye sebe gabu bu wa bu kĩa. Swaa tia ye sɔɔra maa wi Derekureku Kabagu, ko n nɛɛ u n de ka sãa Desa sunɔ, u maa ka yigbɛrun tɔmbu kanamɔ. Ka ye ba kun sɔ̃ɔsi kpuro, na kĩ bu yen tirebu ko mini ka suru tia, su mwɛɛma bɛsɛn bii be ba maa tɔɔ, bɛsɛn tii tɔn dabiru ba ǹ mam ye ba ni ye ba yɛ̃. So, na kĩ mini ka su maa nɛ kpuro suru tia bu yen tirebu kooma. Bu bɔnu ko bɛsɛ kpuro sa n yɛ̃. Sa ko yɔ̃ mini yɛnuɔ, mini yɛnuɔ. Mini ya anfaani mɔ too, nge mɛ̀ Sabi Kpasi gerua mini gam, anda nge tɛ̃ Tibiba ka Idoma, Tibi begia kpika ka yãa wɔ̃kunu, Idoma kpika ka swãa, miya a da mam ben goo tora mɔ ye ba mɔ̀ kpuro. Miya bɛsɛn tii sa kĩ n dɔɔ n dɔɔ, baa a ku tɔnu yɛ̃ mam di, u na u na, a nùn wa mi yãa ni duke ka, wãa niwa mini. Ye samaa ya mɛnna ba kpa, wi durɔ wi ba soka Sina Sesubun durɔ, Alhasan Wurugura, wi u sãa ONG Deeman Kĩrun yigbɛrun sunɔ, sa soka président ka tɔn tuko barum, yera u ka maa win nɔɔ mwɛɛru dimɔ. Baatɔnun bara ra dabi, Baatɔnun bara ra kpã gia mi sa ka wãa, n ǹ mɛ sa ka wãa. Ama yeni na kĩ n kana, na ǹ kpɛ̃ n gari yi kpuro gura. Gari yi na kĩ n kana bɛsɛn sinambu, i swaa. Su de su don se kpa su ka sibu weena, su de su don se kpa su ka sibu weena. Ye sa mɔ sa ǹ siare, yasinu, sɛ̃sɛ̃nu, tɛkɛ, wuru, gida, ada gobi ye kpuro yeya bɛsɛn gibu, be ba wa tɔn tuko kpaarɔ sibun mi, sa wa mi, yeya be ba wa mi. Gusunɔ sun kã, sa ǹ kĩ, be ye ba sua, ma ba ka da ba tii tɔmbu mɔ̀, ba ka gobi guramɔ, ba ka yĩsiru guramɔ. To, yeya bɛsɛ don seeya ONG Deeman Kĩru sɔɔ sa ka nɛɛ gisɔ n weenɛ su wɔru gen kpina gbiika ko kpa su samaa sɔ̃ɔsi. Yen biruwa u maa ka samaa kanamɔ. Gisɔ mini sa nawa su dweenu tau yara, bɛsɛn yasu bwese bweseka. Bɛɛ sa na i swaa dakio, sa nawa kpa i tubu ma yigbɛra wãa ba sokumɔ ONG Deeman Kĩru, ye ta mɔ̀, kookari yi ta mɔ̀ ka bɛsɛn sinambun dam ka ben domanun barika. Saa ye sɔɔ kpa su bɛɛ tau yara, kpa su dweenu tau yara. Wee sa yiiwa wɔ̃ɔ tia sɔɔ sa n da waanɛ nɔn yiru. Kpini gbiika wee sa kua, kpini yiruse ya ko da Benɛ temɔ minin di ka suru nɔɔba tian biru. Busuku ni, tɔn be ba sãa saa ye sɔɔ, be ba sãa ONG Deeman Kĩrun yigbɛrun tɔmbu, ka be ba maa sãa ba be bɔru gari, saa sinambu ka yiruma ka gobiba ka bature sɔm kowo be ba sãa deeman kĩra be don seeye, busuku nu nùn dɛmu ma nu duku. Yen sɔ̃na ba ka samaa kanamɔ, mɛ̀n saka su ko kpĩ bɛsɛ kpuro Baru bibu, saa Benɛn di ka Nigeria temɔ, su se sannu sannu su ka kpĩ su ye Gusunɔ u sun kã Baatɔnu mɔ gian di deema, su ka ye wuramasia handunia goonu nnɛ ye sɔɔ.